Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu e mo'on, musidal e tolodal Fuuta Jallo wonɓe ka Tabital Pulaaku ɗo e kala ka hikkorɗon e nder aduna on. Hara mi yo mi ƴettu konngol ngol ka jemma ɗo, battane yewtereeji ɗi mi nani ka plateforme ɗo. Haray mi tuggay konngol ngol e doyen Alhaji Lawal Jallo, jooɗorɓe Atlanta. Haray yewtere nde ɓe yewti, ɓe tuggi e kalifa meɗen on, El Hadj Abdoul Qadir Jonfo, fii tummondiral nodditaangal ngal Jonfo ñande 22 décembre ɗo. Haray hiɓe nattani ɓe teddungal, teddungal haanungal wonande duuɓi ɗin. Awa, haray annde nde ɓe aani nden, fii anngal jogondiral, anngal naɓidal, enen haaluɓe ka haala ɗo, e ko tawi kon ɗum ɗon noni sabu sonjaaji me'en goo, no wa'i wasi ɓe ƴetti ɗum ɗo muraadu, ɗum mbi on mbi nattani kalifa on. Haray kon ɗum mi hollata Alhaji Lawal ɗo o, e kala wonɓe miijorde no ɓe miijori non. Kalifa meɗen on toɗɗaaɗo on, mo duuɓi 90 e goɗɗum on, ko du'a marɗen ko toroɗen mo. Ko hewtugol holla ɓe huunde kaari no maapini men, meɗen tori on du'a. Wonaa ɓen woni fewjude. No woodi wonɓe fewjude. Ɓen ko kufune on hippa. Wonɓe fewjude ɓen no ton. Yo Allah taw hara wonɓe fewjude ɓen no fewjande Fuuta Jallo ko moƴƴi. Haray mi nani kañum Alhaji Lawal no linta ɗo organisationji jokkere enɗan woodaaɗi. Haray mi hollay on, Alhaji Lawal, wonde ɗi organisationji ɗi lintuɗon e waaɗi wano ɗin ɗon wa'i, ko ɗin woodan immagol jonnindira juuɗe, mooɓondira, mooɓa pehe ɗen, daroda, darto piiji bonɗi wonɗi feƴƴude ɗin ka leydi me'en. On maraa ka takkoɗon feƴƴon piiji bonɗi wonɗi feƴƴude ɗin ka leydi mo'on. On maraa mawɗo mo halfinon ñawndugol ɗin piiji bonɗi wonɗi waɗde ka leydi me'en. Ɓen mawɓe ɓe nattanɗon teddungal, doole maɓɓe ɗen ko enen fuutankeeɓe ɓen, ko enen jamaa on woni doole maɓɓe ɗen. Président coordination Fulɓe e Haali Pular, doole makko ɗen ko enen jamaa on. Lutta konngol ngol, enen jamaa on, si en ndaari ko moƴƴani en kon, en jonnindiri juuɗe, en wi'i ko ɗum ɗon wonata. En maɗɗinay mo ardinɗen on konngol ngol, holla ko honɗum faalaɗen. Si en ndaari en tawi o waawataa hollude ko faalaɗen kon, hiɗen waawi mo pottinde, waɗen goɗɗo go'o. Kono doole ɗen ko enen ɗaɓɓitata ɗe. Doole ardinaaɗo on ko enen jamaa on jogii. Doole leader politiquejo on ko jamaa iwtirɗo ɓaawo makko on jogii. Konngol ngol no woodani mo. Kono si jamaa iwtirɗo ɓaawo on ndaari tawi leaderjo on alaa yewtude ko ɓe faalaa kon, alaa daraade ga ɓe faalaa ɗon, hiɓe waawi mo changude, ɓe darna goɗɗo goo. Kono naa fii ɗum ɗon wonɗen wowlude ɗoo. Ko honɗum wonɗen wowlude ɗoo fii mu'um? Ko accugol responsabilitéji ɗi duwaɗon juude ɗin, jonndirgol juuɗe enen jaasa duuɓiiɓe ɓen, ɗaɓɓiten pehe ɗen, ɗaɓɓiten solutionji problèmeji wonɗi ga leydi me'en ɗin. Ko enen woodani ɗaɓɓutugol ɗum, ko enen woodani hiwgol mawɓe meɗen ɓen, ko enen woodani reenugol mawɓe meɗen ɓen, hara yawre heɓaali ɓe. Si tawi enen en jaasi, tawi ko kamɓe woni e yewde feseyon ga mu'un, wasi ɓe tooloto ka ɓe woni ɗon ɓe ñoƴƴa butorre. Ɗi bandiiji, bandiiji jooɗiiɗi hoore men, iwa hoore me'en. Wasi tawi ka ɓe woni ɗon ɓe ñoƴƴata butorre. Ɓe heeferɓe wonɓe e warde, acca e warde. Wasi tawi ko kamɓe ñoƴƴata butorre. Ɓe acca lancude jawle me'en. Ɓe acca futtude boobo me'en, jiwɓe e sonnaaɓe men ka moodi mum, waɗa ko Allah yiɗaa yarlaaki. Hara en woopi, ko enen dowa immaade, moƴƴinen doole ɗen, toŋen ɗin piiji bonɗi, ɗum ko golle me'en. Mawɓe no waawi waɗande toraare Allah. Mawɓe no waawi waajaade. Kono si mawɓe ɓen maraa doole, ɓe maraa jamaa immiiɗo dari ɓaawo maɓɓe, ko ɓe hollata ko gooto ƴettata. Ɗii bandiiji jooɗiiɗi hoore men, loppol ɓen alaa e ko président coordination Fulɓe e Haali Pular haalata. Loppol maɓɓe alaa e ko Kalifa Fuuta Jallo yewtata. No woodi hetuɓe Kalifa on, naɓuduɓe e laamu ngun, ko ɓen woni fewjude. Ɓen ko ko boni tun woni fewjude. On yi'ii golle bonɗe wonaaɗe waɗeede ɗen ga leydi me'en. Sa yi'ii ɓe no jooɗi hoore me'en, no woodi e ɓe mawɓe meɗen ɓen ton, ɓe maraa golle si wonaa du'anagol ɓe. Ɓe maraa golle si wonaa heltugol koppi maɓɓe. Ɓe yeeɓa juuɗe ɗen, ɓe toroo Allah. Yo ɓe jooɗiiɓe hoore men, yo ɓe tabuto hoore me'en. Wonaa meere, ñande wo ñande, Dumbuya e bandiiji formuɗi clan makko on no ɓurtude fañude hoore me'en. Ɓe ɓurtude waɗde en ko goɗɗo waɗataa goɗɗo. Hare mi nanii ɓe Sarlon ɓe no waccee. Pellet ɓe immike. Ko honɗum non addi yo ɓe immo? Ɓe Sarlon ɓe rewiino ga rewetee ɗon. Kamɓe ɓe jooɗudi ɓen hiɓe anndindiri. Laamu ngun Sarlon laamiiɓe ɓen, kala lamminaaɗo ko e jamaa Sarlon on o ittaa o lamminaa. On jamaa Sarlon no anndi ko yimɓe woni Fulɓe Fuuta wonɓe Sarlon ɓen. Parce que ɓe sooriino, ɓe ittiino gore yawre, ɓe anndindiri. Ɓe Liberiya ɓe waka jaali ka ɓe sooriino, ɓe itti gore yawre, ɓe anndindiri. Mo kala no anndi ka jogooya. Lamɓe Sierra Leone ɓen fewndo ɗoo no anndi si ɓe immaaki ɓe ɗaɓɓa lekki. Problème mo ɓe immini on ton nangi on. Hiɓe anndi si waaƴi, hiɓe anndi kon to yaltoyta. Hiɓe anndi ka ɓe rewnoo ɗon. Enen kadi Lagine en itte gore yawre. Enen kadi Lagine en kiɓɓay ɓe huɗaaɓe jooɗiiɓe hoore men. Enen kadi Lagine en faccinay ɓe, ɓe annda beru me'en. Ɓaawo ɗum ɗon goɗɗo yewtata hakkunde men e maɓɓe. Haray ɓe anndi si yanii ko haa honto waawɗen yahande ɓe. Haray ɓe fijirta hande kadi. Haray non ɓen ɓe on ɗon waccude Sierra Leone ɗon, no tori Allah yo yiilu ɓe, yo yiltu ɓe. Kono menen no woodi Sierra Leone ton balliiɓe CIFD, tippuɓe hoore gaaral ngol CIFD ton. Sago Allah, sago mo on. Tambitiiɓe parti politique meɗen on, yaaɓuɓe CIFD, sali tambitaade, sali ittude, yilti jooɗi e hoore mbuuɗi ko CIFD yeeyi carte heɓi kon, ɓen no ton. Sago Allah, sago mo. Luttaaɗi men hollaali ɓe. Men wii ɓe artaali Alhaji Baylo Bari. Yo Allah hinno mo yaafo. Kanko e Alhaji Sanu Bari. Kamɓe e Alhaji Nduru. Kamɓe e Alhaji Baylo Jallo. Ɓen ko ɓiɓɓe worɓe holluɓe ngorgu wattu maɓɓe on. Men wii fewndiiɓe hande ɓen artaali ɓe. Buy e maɓɓe, golluɓe golle bonɗe ɗe ɓe golli meɗen CIFD Sierra Leone ton, ɓen artaali ɓen ɗon. Eɗen tori Allah yo yiilu ɓe, o fewna ɓe ɗo. Yo tikkere Allah nde jippo e maɓɓe. Haray artugol e konngol an aranol ngol, Alhaji Lawal, hiɗon anndi fii e Fulɓe Fuuta Jaloo jooɗiiɓe ga extérieur ɓen, parce que on wii ko no wonnoo e représentant e coordination Fulɓe Haali Pular on ka leyɗe janane. No woodunoo ka daro ɗon sensibiliser on ɓen Fulɓe Fuuta Jaloo wonɓe ka jananiri, yen jonnindir juuɗe mawɓen pehe ɗen. Kono huunde on waɗaali, telemma ngol ɗo laawol. Si ɗon yawde takko ɗon naaton Lagine, duncon haaju e mon, takko ɗon yalton. Kono a waɗe ton ko haaju mon alaa e mum. Si haaju mon no e mum nun, haray no ɗon dari ɓuri ka darɗon ɗon. Lutta problèmeji ɗi menen men heɓaali. Ettagol no men yewtira hakkunde mon, onon groupe moɗon on, e Alhaji Alseni Bari, waɗaa ɓen président coordination Fulɓe Haali Pular, ɓaawo feƴƴingol Alhaji Ousmane Fatako Balde. Men créé commission, men jokkiri on fii meɗen faalaa. Ko Monsieur Ibrahima Diallo on ɗo UK men wanno président commission on. Meɗen faalaa moƴƴinde hakkunde mon onon e Alhaji Alseni Bari e mokobaaɓe formuɓe bureau maɓɓe on, fiyota Fuuta Lanco. Men jokkiri on fii meɗen faalaa men saggi. Hare on maraa fus ko waɗon, sinaa noddutugol ɗe mojobe ɗe lintuɗon ɗo. Hollon ɗen mojobe ɗon e mojobere nde won ɗon nden onon e mu'un. Yon tawtu CIFD, Tabital Pulaaku maraa golle Lagine, si wonaa immagol tawta CIFD, jonnindiren juuɗe semben, cippiren pottinen ɗi dawaaɗi e hoore me'en. Leydi meɗen ndin, ko woni wadde ka leydi men ko alaa wadde nokku nder aduna o. Jawle doonooɗe huutoreeɗen, ɗate ɗen moƴƴinee. Hara goɗɗo a ƴettataa oto korom maa kun heɓirɗaa kara han yahaa voyage gooto. Tawa a naatay garage laaɓi ɗiɗi, laaɓi tati e nder voyage un daɓɓum. Masiibo Allah e angal ɗate. Ɓee huɗaaɓe no ƴedde jawle meɗen ɗen, sooda kati-katije, otooje hese. He mari garage du gouvernement ka pièce jonaa addeede. Kamɓe ɓe yawdi hay ɓe woni e ngayka ɓe anndataa. Si bonii ɓe arta ɓe naada ka garage du gouvernement. Pièceji yaltinee, kesi wattee. Kamɓe ɓe alaa problème. Miskinɓe ɓen no tampin tampirte non fow. Eɓe ƴetta jawle men sooda charge hulɓinirɗi en. Ɗin charge wonaa ginna, naa malaa'ika on ɗi doginde, ko yimɓe. E bawgal Allah ɓen yimɓe en ɗaɓɓay ɓe. En ɗaɓɓay ɓen yimɓe yaawɓe tippina ko'e yimoy maɓɓe, fuu fala fuu hoy. Ƴetta ɗin charge fewtina ɗi e maɓɓe. Kono ko ɓiɗɗo gorko watta ɗum. Ko ɓernde nden watta ɗum. Ko rottugol e wootere watta ɗum, ko yiɗugol goonga watta ɗum, ko yiɗugol ndimu mum ngun faalee ngu hiwde, ko ɗum watta ɗum. Muulumeele wattaa ɗum, takko feƴƴa wattaa ɗum, sora feƴƴa wattaa ɗum. Tori Allah subhanahu wa taala yonu ballo men. Hara onon kakaraaji CIFD kala ka hikkorɗo nder aduna o, kuluujamo o, ɓeyde noddindirde ko fewndo ɗo o. Onon membreɓe UFDG, ko onon woni ka CIFD. Jonnindiren juuɗe, mooɓen peeɗen, cippiren, hetten leydi men ndin. Sen hettii leydi men ndin, kala mo faalaɗen lamminde, en lamminay mo. Sen hettii leydi men ndin, en daɗay. Sen hettii leydi men ndin, ɓe wattaa e maccuɓe. Mi yittito e mon onon Sierra Leone. Mouvement waɗɗo on ka mon to e ɗee balɗe ɗo, hollii on wonde haa jooni yimɓe bonɓe, bona annuyeeɓe no ton. Wonde si ɓe heɓii doole janngo, ɓe yittitay on ka wonnoɗon ɗon. Haray doole ɗen si ɓe jogaaki ɗe kamɓe tun ton, bandiiji no e nder Afrique de l'Ouest on, wano Dumbuya ɗo, e wa'uɓe wano makko, telen Mali, telen Burkina, telen Niger. Si tawi kamɓe e ɓen ɗon ɓe jondirii juuɗe, ɓe heɓay doole e hoore mon ton. Haray ko on anndu, ko on ɓurtu immaade, ko on ɓurtu wakkilaade. Onon kadi ettoɗon yuɓɓondiron e daƴƴere nden e wuddu ndun, ɗum ko Fuuta Jaloo. Jonnindiren juuɗe. Enen fulaaku ngun fof e nder aduna on hiɗen ndowa yiitudude, jonnindiren juuɗe. Koni ɓe no haɓɓi ɓe formay Empire Mandingue e hoore me'en. Ko kamɓe on e nder Afrique de l'Ouest on fof woni gundondirde, woni yiitudude, woni okkindirde pehe, woni wallindirde, woni finansindirde. Neeɓataara ɓe huuɓindike on organisation maɓɓe. Ta en jooɗo haa ɗum waɗa. Gooto ɓe alaa formande on organisation sinaa contre men enen. Ko enen ɓe mari ɓe maccina. Ko enen ɓe mari ɓe sirta guril mum, ɓe ñaama. Wota en jooɗo haa ɗum waɗa. Onon Sierra Leone ton, anndee wonde ɓeya hollii on annuye maɓɓe on e nder ɗee balɗe ɗo. Allah waɗii on immike. Allah waɗii hoore e mon ɓen faami. Ɓe huli. Ɓe hulu en. Kono annuye on no batte mum. On anndii onon on miijino ɓayri ko feƴƴi kon feƴƴi. On naɓidii jooni bo hiɗon golludude ka administration. Hiɗon juuludude. Haray hannde kadi on wonii neene gooto, baaba gooto, kono on yi'i kamɓe on haa jooni, mone mon no e maɓɓe en. Anndee non huunde wootere, on wonataa jooma jawdiiɓe ɓen, alɗuɓe ɓen e leydi ndin, marɓe cuuɗi labaaɗi, marɓe otooje labaaɗe, sikkon ɓe alaa ɗum ɓen weltanto on. Haray ɓe muññi on, ɓe yiɗaa on, ɓe muññi fii ɓe alaa feere. Si on derfii haa ɓe heɓii feere, ɓe heɓii ko jonna ɓe ballal, ko iwri out, wano ɓe huɗaaɓe wonɓe Lagine ɗo. Si jonnii ɓe ballal ton, ɓe hollay on annuye maɓɓe on. Anndi annuye ndan goo tuma hocci rundaare. On tuma ɓe hollay on ko honno ɓe miijani on. Ɓe hollay on wonde heen mo ɓe joganii on, adaade on piirde ton haa goonga daroo, on heen no batte mum, ɓe changeaali. Ɓee ko yimɓe hiiɗaaɓe, ɓee ko yimɓe bonɓe, ɓee ko yimɓe ittaaɓe barke. Yalla okku en poolal e hoore maɓɓe. Immee dattoɗen, immee dattoɗen, daroɗen. Wota on jaɓu goɗɗo hulɓina on. Ta on jaɓu goɗɗo hulɓina on. Onon wonɓe Lagine ɓen, min wiyaali gooto yo tiindo ɓe. Parce que ko huɗaaɓe. Kono jonnindiren juuɗe, ƴetten ko ɓe jogii kon, daroɗen, dartoɗen, huɓɓen jahannama e maɓɓe. Ko ɗum luttani en. Yalla hokku en ngal ɗon poolal. Yalla hokku en ɓernde nden, immoɗen, dattoɗen, jonnindiren juuɗe. Mo kala itta ko o waawi kon. He, koni o nodditugol on, yo en soodu ɗe kartiji, wonaa ɗaɓɓere mbuuɗi tun. Ko anndingol on wonde ko fewndii kon ko ko hafuɗen. Immagol cippira ko ko hafuɗen. Wonaa ittugol mbuuɗi ɗin tun woni cippiro ngon. Wonaa bambugol sawru ndun tun yaaga teere woni cippiro ngon. Sonnaajo jooɗiiɗo ga suudu mum on no waawi cippirde ɗon. Si tawii e nder cippiro ngon, goɗɗo dogii arii tawii ma, hiɗa mari ko jonnaa mo o ñaama, maa hiɗa mari ndiyan ko jonnaa mo o yara. Maa goɗɗo arii suuɗagol ay ɓen haa o ƴetta, o hebilanoo. Ɗin ɗon fof hiɗon waawi waɗde, suuɗugol. Suuɗugol doguɗo, okkorgol weelaaɗo, dankagol barmuɗo, ɗin fof hiɗon gayna. Onon Fulɓe Fuuta Jaloo, iwdi Fuuta Jaloo, wota on miijo wonde yiɗuɗon añuɗon on yahay ga piiro. Si tawii on ittii jawle itteteeɗe ɗen, tawii en formii piirooɓe ɓen, on naatay ka cuuɗi mon waalɗon, ko ɓen dartoo ga yaasi ɓe hiwa on, ko ɓen dartoo ga yaasi ɓe fewta e ɗii bandiiji. Si on ƴettii wano miliyon 10, Fulɓe Fuuta Jaloo, haaju men alaa e ko ɓuri guluuje 100 yimɓe formeteeɓe daroo. Hedditiiɓe ɓen fof haray no jokki haaju mum, no ka cuuɗi mum, no deƴƴinii, alaa yaltude, alaa piirdeede. Ko ɓee ɗaa darotoo. Kono si on salike, formen ɓen darotooɓe ɗon, jonnen ɓe doole ɗe ɓe haani henndaade ɗen, ɓe dartanoo en. Ɗii mbabbi aroyay tawa en ka cuuɗi men, futta e men, wara en, waɗa sago e men. Parce que hara en maraa ko howa en, en maraa ko dartanoo en. Nanee ɗum, faamon. Ko ɗum waɗi min ni kala no marnoo dartorta non. Ko taw ara en waɗi ka hakkille men, wonde feere alaa, feccere feere alaa, enen ɓe en waɗay tiinde e taasande. Kala gollira moyen mo waawi gollirde on. Moyen arano on ko mooɓugol jawle ɗen. Fo hen sukaaɓe meɗen ɓen, ñawnden ɓe, jonnen ɓe aalaaji ɗi ɓe gollirta ɗin. Ko ɗo woni moyen arano on. Moyen ɗiɗaɓo on ko hebilagol. Wowtinɗina wonde feere alaa, feccere feere alaa, ko en cippir haa hetten leydi men ndin. Juulen, toroɗen Allah. Kono hara cippirooɓe no darii. Gooto taw on yaltin waɗugol manifestation. Parce que ɓe yaltinɓe ɗi charge, on yii ɓe fuɗɗi on warde hay 31 décembre hewtaali. Ɗum ko wi'ugol on awa yaga seede mon, ko min prêt warugol on. Ko ɗo woni warugol ɓe sukaaɓe ɗiɗo waraaɓe ɗe balɗe ɗo ɗiɗi. Wonaa manifestation, wonaa e huunde. Ko anndintingol on a kamɓe warooɓe ɓen, ko ɓe prêt warugol. Si on immike, hare fellitani hoore mon ko ɓe warooɓe. Parce que on hulaa hedditiiɓe no immii. On hulaa hedditiiɓe leydi no immii. Ɓe no ƴetti jawle men ɗen hiɓe jonni weelaaɓe. Ɓen no waɗde jeliyaagal, no waccude ɓe, no mantude ɓe. Ɓe ƴetti jawle goo jonni. Karamokooɓe wiiɓe no haaɗi, ɓen no gollande ɓe. Ko neeɓata hara Allah itti fiira e golle ɓen ɗen. Neeɓata hara Allah subhanahu wa taala on jaɓitii ko o jonni ɓen kon. Fewndo portooɓe ɓen arata, hari waliyaaɓe e karmokooɓe no ɗuuɗi Fuuta Jaloo. Ɓayri Allah wayliti situation on, tippude e jamfaaji ɗi jamfondirɗen ɗin, buy e ɓen karmokooɓe ko nangaaɓe sahinɗinaa. Waliyuuɓe ko doguɓe, laawri kormo, jokkita hendoya artira sahinɗinaa. Doole Allah ɗen o jonnay ɗe tagaangel makko ngel wi'i kanko Allah himo yiɗi. Haa ñande goo, ñande o ƴettiti, o ƴettiti. Immee dattoɗen daroɗen. Allah no e fee men. Immee dattoɗen daroɗen. Goonga on ko enen jogii mo. Immee dattoɗen daroɗen. Ko e miskinɓe Allah bagaaɓe, tooñaaɓe, hippaaɓe. Immee dattoɗen ko fewndo ɗoo. Yo Allah won ballo men. Haray miino mi ƴettu konngol ngol, mi holla ɗum ɗoo. Haray woodi gaa holluɗo wonde mojobe lintaaɗe ɗen fii CIFD lintaaka ton. Wota ɗum maapine baaba, CIFD e ɗen mojobe lintaaɗe ɗon, wonaa en noone gooto. Wota fayde ndin foññe foññi colli. Ko si ɗen mojobe jaɓi, ɗe ara ɗe sora e ley waado CIFD ngon, jonnindiren juuɗe. Dattoɗen, daroɗen, mooɓen pehe ɗen, dartoɗen ɗi bandi ƴitten e hoore men. Yo Allah won ballo men. Muhammad, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko hannde ñande 20 décembre 2024. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.